Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Khe tini nokhasa kholpheh bama February tal bosi saisi ni bosi kholpheh noima wo ang nrao joto no sa ye khnari choungmo kautma khe bo sei. Lai thanngnai nokhasa kholpheh thamma wo February tal bosi saisi ni bosi kholpheh noima wo je Reang Songrungma mthoh rao je press meet khemo, aboro wo brao je example la ye sa ou, abo nrao joto khnalai di, ang taoh wo video phnuh nai. Tokhono voter list wo tuisa nai, abo nang ni podobi, nang ni Laldinga phongthou, Soibunga phongthou, Satrunga phongthou, Atharunga phongthou, Soibunga, Leibunga, Thoibunga, এই ধরনের কোনো নামকরণ থাক Bodei khe ye chini Reang Songrungma mthoh rao je press meet khe ye sa ye thanngmo, bo le keha leader no sahka temo sei, keha leader no neglect mo sei, keha leader no chitur thesra ongmo sei. Are ong mi bodei khe chitur thesra onglai tongmo bai le jati no baithum lamai nai kroi, jati ni baoh panda wo kaham samung tangmai naima kroi. Are ong mi chung jati yo brekhe skaoh sking ong no, brekhe ye nosto khe mai no hinglai bodei khe se kláilai nai. Are ong baoh panda wo saphihlai tongmo bai le chung chini jati yo baithumlai mai ni yana dong hing ye ma choung ou. Are ong baoh panda wo chung joto si ou, chini Songrungma ni dei yo je press meet khemo chung gbangma nuh ha. Tini chini bromnang Achu Khoniram Reang bung pho, bung nijer pho Kaubru chari samai ya. Je bini press meet nai rao le chung joto si ou, ebong hmo waichu waichra ka ou. Hoite, pratisad, bibinno, hingmo só se kláising ye tong ou bini press meet wo le. Are ong mi bo le Kaubru ni, Kaubru le ong nai yana dong hing ye ma choung ou. Are ong baoh ye, tini chung joto pho chung si ou, sasaoh ni skokhih no khe khih hingphi ya mani, bini skokhih no khe khih hing yag khe ongmo le bo le cha ya. Are ong baoh panda wo ang sa ni mchumo le, tini leader kaham le, tini leader gyan nang le, keha leader no bodei chitur thesra khe le sa ya. Are ong mi bodei khe sa ye tongmo le, leadership wo ni mind kroi hing ye chung si ye lamai ou. Are ong baoh panda wo ang sa mchumo le, tini Achu Soibunga le sbo, bung le Mizoram wo nching yo tong ye, Mizoram wo tongnai rao le gbangma si ou, Assam wo tongnai rao pho no si ou, Tripura wo tongnai rao pho no bisi ba brouh le si khna hing ma choung ou, si ya pho no gbangma tongnai. Himba bung le Mizoram wo tong phuh pho, sikhla phangsni ching yo jati ni samung no tangsa ye, chakri bokri offer yagmo no lo ha reject khe sao ye, chakri bokri lai ya mani khe jati ni baoh panda wo brekhe sihthung mai no, jati no brekhe ye tuidul mai no, jati yo brekhe unoti onglai mai no, jati ni thongla ong ye, jati ni berai ong ye, rokha khe ye tongnaiha keha brouh mnusu sei bung le. Himba bung keha no pho chitur thesra ongmo kroi. Bung le leader kaham sei. Mizoram wo nching yo bung jati ni samung tang ye, 1997 ching yo khe Mizoram ching khaihma phai ja ye, ro rajaha wo phai ye, ro Tripura wo pho, taoh wo pho bung le Mizoram Bru Displaced People Forum bo ni president wo khe taoh wo tini krung ye tang ye tong khou. Tini krung ye bung jati no yak bera ya khou. Tini je thing zaga, je zaga wo pho jati ni baoh panda wo sing khe, thorouh thorouh thanng ja ye, tini yo jati ni baoh panda wo bung sasoing ye, hingsoing ye, tangsoing ye tongnaiha sei. Are ong mi, bini sahka wo je bodei khe hamya choung ye samung tangnai rao, je bung no hamya saphihnai rao le bo le mistake mo ktorther sei. Are ong baoh ye ang sa mchumo le, tini bromnang Achu Soibunga le, tini mma-mpha takhu mkhu bai pho malai mai ya khe ye, mma-mpha thoi phuh pho nouh wo thanngsa khaoh mai ya khe, jati achaimo takhu mkhu bai pho hakchal khe tongkhaoh ye, tini malai khe rai pho thanngkhaoh mai ya khe ong ye, tini krung ye jati ni samung khe tang ye tongja ou. Are ong mi bini sahka wo bodei khe choung ye bodei khe samo le gothe ya. Are ong baoh panda wo ang sa mchumo le, tini nung ang nijer chung joto simo le tma sing khe, leader bai leader phelaimo ntate wo, lekha krung rao, lekha krung bai krung phelaimo ntate wo se, chung lekha rung ya rao, public rao, tini lugo proja rao le kosto sasti bai ye thanng ou. Are ong baoh panda wo bodei khe onglaimo le cha ya, leader bai leader hamlai ye kaham khe tanglai thou, bodei khe keha no saphih ye, saih ye, tini yo chitur thesra ongmo le bo le chini leader ongmo ni mind ong ya. Bo le are ong baoh panda wo ang sa mchumo le bo sei. Joto Reang Songrungma mthoh rao pho no pho, nrao joto Songrungma mthohma no ang saphih mi ya. Tini Achu Khoniram Reang Songrungma ni mthoh ndoi ong ye je bung press meet khe thing yo, Achu Soibunga ni mmung wo la ye samo ma, bo le totally kho kamai ya, gothe ya yan sei chung le. Chung Mizoram Bru IDP rao le chung le jat se gothe si ya. Chini mphather no bodei khe saphi yagmo baoh panda wo. Are ong baoh panda wo ang nrao joto no ang sirimchumo le bo sei. Tini leader bai leader kaham khe samung tanglai thou. Tini jati ni ba panda wo samung tangmo le, tini press meet khe ye sa ye tongmo bai le, jati ni ba panda samung tangmo le ong ya. Kaham pho hamya pho jati ha bo ha klái toi baoh toi klái tong, klái tong hing yo. Aboro zaga wo thanngsing ye hingsing ye samung tangnai no se, abo se jati ni samung tangmo le. Tini gothe ya, gothe si ya le hing khe no wo kouh achouh ye, mma nung dei nung dei press meet khemo rao, mai chá ba chá ye press meet khemo rao, kuai chá dei chá dei press meet khemo rao. Borao le jati ni ba panda wo samung tangmo le kláithai nai ya da do hing ye ma choung ou. Are ong mi je jati dukho sasti mai ye problem ong tongmo no se, brekhe solve khe ma nai abo no tuithe ye nai ye hingruh ye samung tangnai se, abo se leader kaham le ong ban do hing ye ma choung ou. Are ong mi nung ang se judi leader ha sing khe, chung keha bai keha sapheih le ya man khe tonglai na, takhu rao, mkhu rao.